ଜୟ ମା ଦୁର୍ଗା, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଏମକେଏମ୍ ରନ୍ଧାଘରକେ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଆଜି ଆମେ ବନାମା ମୂଲା ଶାଗ୍। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ ଦୁଇ ବିଡ଼ା ମୂଲା ଶାଗ୍, ଛୋଟ୍ ମାଖନ୍ ଖଣେ ଆଉ ଛୋଟ୍ ବାଇଗନ୍ ଗୁଟେ। ଏଇଟା ତିନଟା ମୂଲା ଦେଖାଲି, କିନ୍ତୁ ଗୁଟେ ନ ମୂଲା ମୁଇଁ ନଉଛେଁ। ଏଖେନ୍ ଆମେ ମୂଲା ପତରକେ ଏନ୍ତା ବାଛି ଦେମା, ଉଖରା ପତର ହଉ କି ପାଚଲା ପତର ହଉ, ଅଲଗେଇ ଦେମା। ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟିଦେମା। ଆଉ ଯେନ୍ ମୁଇଁ ନେଇଥିଲି ମାଖନ୍, ବାଇଗନ୍ ଆଉ ମୂଲାକେ ବି ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟିଦେମା। ମାଖନ୍ର ଛାଲିକେ ଛଡ଼େଇ ଦେବେ ଆଉ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ କରି କାଟବେ। ଏଖେନ୍ ମୋର୍ ପରିବା କଟା ସରିଗଲା, ଆଉ ମୁଇଁ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ନେଇଯାଇଛେଁ ଗୁଟେ ଟମାଟର। ଆଉ ସବୁ ପରିବାକେ ଏଖେନ୍ ଧୁଇଦେମା ଆଉ କୁକର୍ରେ ସିଝେଇ ଦେମା। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଟମାଟର ନେଇଥିଲି, ସେଟା ଭିଲ୍ ମୂଲା ଶାଗ୍ ସାଙ୍ଗେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେମା। ଆଉ ଇଥି 1/2 କପ୍ ପାନି ଦେଇଦେମା, କାଏଁଯେ କି ସିଝାଲା ବେଲେ ପାନି ବାହାରି ହିଁ ଯିବା। ଏଖେନ୍ ମସଲାଟା ବନେଇ ନେମା। ମସଲା ଲାଗି ମୁଇଁ ନେଇଯାଇଛେଁ ବାଦାମ ଆଉ ଲେସୁନ୍ ଆଉ କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା ଗୁଟେ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଭଲ୍ କରି ଚିକନ୍ କରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ସେ ପରିବାଟା ସିଝିଗଲା। ଏଖେନ୍ ଆମେ ଆମର୍ ରନ୍ଧାଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା। ତ ମୁଇଁ 2 ଚାମୁଚ ତେଲ୍ ନେଇଯାଇଛେଁ, ଆଉ ସୁର୍ଷୋ ଟିକେ ମୁଇଁ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ। ସୁର୍ଷୋ ଫୁଟିଗଲା ପରେ ଆମେ ସେ ମସଲାକେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ମସଲାରେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେମା। ଆଗରୁ ତ ନୁନ୍ ଦିଆ ହେଇଥିଲା, ହେଥିଲାଗି ଟିକେ ଯେତ୍କି ସ୍ୱାଦ୍ ଖାଏବେ ହେତ୍କି ନୁନ୍ ଦେବେ। ଆଉ ସେ ଯେନ୍ ସିଝିଥିଲା ଟମାଟରକେ ଏଖେନ୍ ଦେଇକିରି ଟିକେ ସେଥିରେ ଆମେ ମିଶେଇଦେମା। ଶାଗ୍ ସିଝାଲା ବେଲେ ତ ଟିକେ ପାନି ବାହାରି ଯାଇଥିସି, କିନ୍ତୁ ବେଶୀ ପାଏନ୍ ବାହାରିଥିଲେ ସବୁ ପାଏନ୍କେ ନି ଦେବେ। ମୁଇଁ ଦେଖୁନ୍, 1/2 କପ୍ ପାନି ଦେଇଥିଲି କହିକିରି କମ୍ ପାନି ଅଛେ, ତ ସବୁ ପାଏନ୍କେ ମୁଇଁ ତରକାରୀରେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ। ସେଟା ଏଖେନ୍ ଆମେ ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେମା। ଆଉ ଇଥି ଆଉ ବାହାରିଆ ମସଲା ମୁସଲି ଦରକାର୍ ନିନ, ଖାଲି ଯେନ୍ ନୁନ୍, ତେଲ୍ ଆଉ ସୁର୍ଷୋ ଦେଇଛେଁ ହେତ୍କି ନ। ଏଖେନ୍ ଆମେ ଢକ୍କନ୍କେ ଟିକେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପାଏନ୍ଟା ଶୁଖିଗଲା ପରେ ଆମର୍ ଶାଗଟା ରେଡି ହେଇଗଲା। ଆଉ ରେସିପିଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା ବତାବେ ଜରୁର୍। ଧନ୍ୟବାଦ।